Uldat buha panamu na mauri da Yesus Kristus. Na igi kan ati da bata paraga bali ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Ilu Anakalang. Badat pa bata rangu ya na lipulung ni mauri malakata habayang. Mauri, maing au majaga, mauri rahi biha, jeka rahi madi. Yaga mania mahuhu anamu, tarahi na yayi, bama kahuru parat tahagamu, bampa oha raihu gia na ngaramu. Rijung meka mauri, pa rangu ya na lipulungmu, tarahi na yayi. Kamu woga maka namu, kahilu rangu raihi, kama maka bama rangu, dang kamu pahalak ya tamurku ma. Mula ni mauri Yesus jeka niga napmani ma. Amin. Uldat buha na renungan tarahi na yayi, walina ta buku renungan Wasiat, na kawodu na, Ala dana bula ma da duta. Walungu ta lipulung Kejadianu, kawodu 7, dalaru 6, lapa ta dalaru 10, yaka ta kawodu 8, ta dalaru 1, lapa ta dalaru 5. Na papatada da, yaka dika na dalaru 1, na mawina na linguna. I Ala dana bula mania i Nuhu, bulu dabada daranga mataba, yaka dabada uli da ta kapal. Uldat buha, aya na paina na mangarangu sisina. Masibuku ma duna ta parama. Taka langka na sibuku. Padaingu mana ba dana bulanya, palo padekia na anana tahakola. Langka gamana i jalana ba dada dangu da paramana. Langka talanga ura bakulu kinapa. Atu manya bana lo padekia na anana. Lali namu pangalangala mane na anana. Ta Kejadianu kawodu 8 bajaru 1, na paita daya na lipulungu na makalungu. Ta paduwa katuluruna na waingalungu na mbakulu. I Ala dana bula mania i Nuhu. I Ala na mabaluru kahilu. Liangu mata bakulu. Na namu ya i Nuhu. Yaka bulu dabada na maingu ta kapalu. Ala dana bula mania na litura jajina bana pahalamatu haduda bulu dabada. Ta dalu haga de na haruwi. Ainya i Ala na manamu ha. Duna na pangidi jangilu bangat. Dina puputu ya, dina puputu pamara ya na waingalung. Ba aikanyaka na pakadingi da lei Ala waingu habayangu da. Manga dadi pakoli manya paduta. Biha ta ati da bawida. Na namu kadi Ala na pakadingugu. Langka ta dalu kapiatu da. Ta dalu haduka haruwi da. Mani takanya namu. I Ala dana bula ma da duta. Aingu rahina, aingu pawuku na makalung. Duma na na tau na mapawai lei duna. Hama tau na i Nuhu. Nama-nama tina lipareta ni Ala. Katau jalang duta. Kata pahalaku ya. Na moruku nama panama tung tapuku ni mauri. Langka i jala da tapaduwa sibuku da. Abi bulak kini. Bami lau lei mauri. Pamalangu ya. Napa ai panama ngoni. Kareya padulang. Waingu karada atung. Amin. Malakat habaya. Ala mauri ma. Manga meka pating parangu yana lipulmu. Pamula maduka meka ta ati manyama hatau-hatau kampiku penya. Au ba damu bula gama nyama hatau-hatau. Bata dal haduk harui ma. Bata dal ka ika panawa ma. Ana nguwi ma. Ika dana namu kina ka mauri. Taka na pulungumu na papeka gama nyama. Au damu bula magama. Kana ka na ka mauri. Kin habaya ka rahmaya. Kamu woga maka namu nyama ka luwa kama maka ba pahalaku. Mula ni mauri Yesus dia ka dega na mani. Amin. Uldat buha, de nau na kana lipulung tarahi na ya. Abi bula kinya bami like, subscribe. Yaka bami pabari nya ta ul, yaka tau minau. Mera ka enaka bami wewar nya na pulung nya mi. Yaka na yaka bi. Mauri Yesus na pamaringu pamalala.